两个再用，两个再用到。按确定吗？确定还？来，确定。 等一等，等一等。哎，确定，很多，很多。哎，一步完。对。Talacowa kiso? Talacowa kiso? Miliso' kako to malitengay niyam. Miliso' kako to malitengay niyam. Hay. Fangcal to cangra, hay. Fangcal to cangra. Fangcal to, 很好吗 Fangcal to. Hay, fangcal. Fangcalay romi'ad saan nini. Yahe, yahe, hica. Fangcal to awaay ko. Fangcal to awaay ko kihar nangra. Kihar nangra. 烦恼就是 kihar 咯，记得哈。Makiharay kako matini, 我现在好烦。对，makihar, kihar 就烦恼。 烦恼他吗？还是烦恼他？还是烦恼他？还是烦恼他？还是烦恼他？ 来。 还是烦恼出去的？ 来来来，再。Ramay, ramay, ci Ramay kiso yo. Pina a romi'ad ko kailoma'an iso, 你在家几天, pina ko, pina ko kailoma'an iso, hay ca. Fana' to. Tosa a romi'ad i loma' kako. Tosa a romi'ad i loma' kako. 哎呀，刚刚这个灯也在录音。Tosa a romi'ad i loma' kako. Tosa a romi'ad i loma' kako. I loma' kako. I loma' kako. Hay. O maan ko pidadakawan iso a minokay? 你坐什么车？O maan ko pidadakawan? 就是搭什么车？Lakaw, lakaw. Lakaw. Milakaw kiso to sitosiya no mako koni haw, 你搭刚搭我的车 haw, milakaw. Hay, milakaw, milakaw. Milakaw. Kako. Kako. To sitosiya ni singsi. To sitosiya ni singsi. Hay, 那个就是叫 lakaw. 然后？ 打针了。 O cinamalay, o cinamalay. O cinamalay. 就是火车。好，汽车呢？ 不到。 巴士呢？Pasu. Pasu. 那汽车呢？ 我要跟你 pasu 嘞，pasu。 汽车呢？Sitosiya. 我以为是提速。 Sitosiya. Sitosiya. 摩托车呢？ Otofay. Otofay. 脚踏车呢？Koliciw. Koliciw. 外面就有一台呀。 哎呀，koliciw. 结果爆胎了。 哦，那个不是妈妈的吗？ 啊？ 有妈妈一个？ 妈妈的那个。 哦，这样子哦，你买回来呢？ 那我的。 哦，那就修一下就好了。 妈妈又不是很贵。 对。O cinamalay. O cinamalay. 这个比较长哦，对哈。Nengneng, nengneng yo. Ano patatikol kiso. Ano patatikol kiso. Katayni i loma' mihalama malafi. Katayni i loma'. Katayni i loma'. Ma, miholol malafi. Ma, miholol malafi. Malafi, o maan ko malafi i? 晚餐。 Hay. 来这边吃晚餐。 我们是吃中餐吗？ 哎，malafi. Towa, i honi malahokay kita, haw? Hay. 这。 对。Haen saan to ci Ofad. Aray. Aray. Haenen haca. Haenen haca. Hay, han. Hay. Han, han haca. Haenen haca. Kiso. Kiso. Hala. Hala. Na'onen ko rakat. Na'onen ko rakat. Hay, hala, na'onen ko rakat. 好，没有？你要回答 哦。Talacowa kiso? Talacowa kiso?